grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. Oh, how precious, dear, that grace appeared the hour I first Dios le bendiga, hermanos y hermanas. Hoy estaremos hablando acerca de la palabra de Dios, en especialmente al hermano ngöbe, que le gusta estudiar la Biblia. Vamos a estar estudiando el libro de Segunda de Timoteo, capítulo 4, versículo 1 al 4. Dice así: Te encarezco delante de Dios y del Señor Jesucristo, que juzgará a los vivos y a los muertos en su manifestación y en su reino, que predique la palabra, que inste a tiempo y fuera de tiempo, redarguye, reprende, exhorta con toda paciencia y doctrina, porque vendrá tiempos cuando no sufrirá la sana doctrina, sino que, teniendo comezón de oír la amonestación, amonestarán maestros conforme a sus propios concupiscencias, y apartarán de la verdad el oído, y se volverán a los fábulas. Pero tú sé sobrios en todo, soporta las aflicciones. Mtare nete ni bike ja töitike mtare libro nebtä. Ne abko tä ñere nuen que nun rabadre jändrän ne nuaine kuin Ngöbö ngwärekri. Ni rabadre blite metre, Ngöbö kukwei ne ngwen jaknu mentokwäre. Ngöbö tä ñere nie: Tita mun juen, mun tiene que kukwe ne diriere niken käbti tibien. Mun tiene que sribi ne nuaine kore, porque ne ti ngwärekri kuin krübäre, ñeta Ngöbökwe. Ne abko mun mdenkwe ñan kadi täte, mun rabadi mikai ngite. Mun mdenkwe ti kadi täte, mun rabadi neme niara ngwärekri nüne käre köböta. Ni nire tö ja tuai ngite, ni ne jändrän blo nuaine ye erere, ye nie rabadi ngite kore. Entonces, yebtä tä blite, Jesús tä blite nete apóstol erauto. Tä ñere kore: que predique la palabra a tiempo y fuera de tiempo. Mun rabadre kä den chi ye kwrere jae, mun rabadre ja töitike, nire tö ja töitike yebe mun rabadre Ngöbö kukwe ne diriere. Ñobtä jändrän ne kuin krübäre ni üaikräi. Ni rabadi niara kain täte, ni rabadi nüne käre. Nita näin kukwebtä, nita näin ji nebti ngwane, ni debe jändrän ne mike gare niken käbti tibien, porque si ni ñan bike mike gare, ni rabadi mikabare ngite erauto Ngöbö ngwärekri. Nire tö ja tuai ngite? Ni jirekäbe ñaka tö ja tuai ngite. Ni abko töta nünain Ngöbö ngwärekri, yebtä nita näin ji ne jiebti. Yebtä abko Jesús käkwe ja miri cruzbtä sete nikräi. Kwe ni rabadre niara kädriere käbti tibien. Mun rabadre jändrän ne mike gare nitre nie käbti tibien. Tä ñere mda: porque vendrán tiempos cuando no sufrirá las sanas doctrinas, sino que teniendo comezón de oír la palabra de Dios. Tä ñere abko mun rabadre jändrän ne mike gare käbti tibien, porque köbö kite blo, kä blo ngwane jändrän ne rabaira nie gare käbti tibien. Si mun mden ñan jändrän ne nuainne amne kä blo kite ngwane ya ni nibira kore. Krörö biare kukwe tä nakain nie käbti tibien. Nitre töta kukwe direi, akwa no puede ni kukwe ne dire, ñobtä amne ne ma bike ne dire, ma mika bike ngite. Yebtä abko Jesús apóstol tä ñere nete, ni rabadre kä ne ngwane biare jändrän ne sribiere. Amne mun rabadi jändrän ne nuaine ngwane amne ni mräkä, ni ngwai, ni monsoi, nire tä nüne nibe ye rabadi nüne kuin Ngöbö ngwärekri erauto. Tä ñere 4 kore: Y apartarán de la verdad y el oído y volverán a las fábulas. Pero tú, sobrios en todo, soporta la aflicción. Jändrän ne abko neme tuin nuäre nie. Jändrän ne abko nike nändi kukwe ne jiebti, ne kuin krübäre neme tuin nie. Pero ni nibira ji nebti ngwane, ne kukwe krübäre. Kukwe ne abko ni bike näin ngwane, diablu ñeta ye abko bike kite jändrän bätäkä ngwarbe mike ni ngwärekri, bike kite mike ni jiete. Entonces ni tiene que näin jaknu mentokwäre, si ne ni tö näin bökän Ngöbökwe ye ngwane. Ngöbö bike kite juicio nuaine ni mda, ñeta kwe. Ni iti abko ñeta kwe, ni iti kädekata kwe oveja, ni iti abko kädekata kwe cabritos. Ye abko cabrito ye, ye ni üai kuin ñan, ni üai blo ye, ni oveja ye tä ye ni üai kuin ye. Nire, mun mden, mun tö ja üai mdente, oveja o cabrito. ¿Ve? Entonces, si mun ñan Ngöbö kukwe kain kuin täte ngwane, ni rabadi mikabare ngite. Entonces ti bike ñere muen, nire, hermano ümbre nete kena kädekani Noé, que Jesúskwe, Dioskwe ñebare ie: Ru sribere mikakäre mrenbti, nire käkwe sribedi mäbe ye rabadi nüne mäbe, rike ru yete. Amne nirekwe ñan sribedi mäbe ye ñan raba niken te. Erere, tänkani ru sribere, ru sribeninte kri kwe. Yete abko niara monsoi, bosi niki te. Ye nebi mikaninkä salvo Ngöbö ngwärekri. Ye ñan abko ni mden käkwe sribeni, sino ni gwi familia propio kwe käkwe sribeni ben. Si mun mden tä ne kukwebtä, nita näin kukwebtä ngwane, ni mräkä ye jirekrä, ni tiene que tärä direre käne ie. Jändrän kuin ne ni tiene que mike gare käne ni mräkäye gwi, ni monsoye gwi, bosiye gwi. Kwe rabadre neme, üai rabadre neme salvo ye kwrere Ngöbö ngwärekri. Si ni ñan jändrän ne direre ni mräkäye gwi, ñokrä ni bike nie direre ji ngrabare? Si ni ñan direre gwi, cómo ni bike direre ni mdai nie ji ngrabare? Si ni familia nete ñan kain täte nie, ñan ni Ngöbö kukwei kain täte amne ni tö nebi ni ji ngrabare tuai neme salvo. Ye abko Ngöbö tä ñere familia nikwe käne ne ni rabadre sribire bätä. Ni rabadre jändrän kuin ne sribire okwäbti para que niara rabadre neme salvo jökrä gwaire nibe. Así que, gracias hermanos, gracias por escuchar este gran sermón dedicado especialmente a la cultura ngöbe.